ครับ สำบายดีครับ พี่น้องผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะท่ง มาเบิ่งความเป็นไปได้ หรือว่าความมั่นคงทางด้านอาหาร หลังจากที่เฮาได้เฮ็ดนาปังเนาะ พี่น้องเนาะ ก็เป็นนาปังประจำปี 2569 นะพี่น้องนะ แล้วก็เด้ เริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเริ่มแล้ว เริ่มละอ้วยกลมและ คิดว่าเนาะ ความมั่นคงทางด้านอาหารเฮา นั่นก็คือข้าว นั่นละมีมีปัญหาดอก เพราะว่าเฮามีระยะเรื่องข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินหั้นนะ ตอนนี้ข้าวออกหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ออกหมดแล้วครับ ก็รอแค่ว่าแก่ รอข้าวแก่แค่นั้น ก็มีเป็นปัญหาเรื่องข้าวเนาะ แต่ว่าอาหาร หรือว่าแนวอยากแนวกิน เฮาก็ต้องได้สำรองเตรียม เนาะ เพราะมันเว้ามีได้ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้สิ่งที่เหตุการณ์เนาะ อย่างน้อยๆแหละ เฮาก็ประหยัดค่าข้าวได้หั้นนะ คันเฮามีข้าว คันเฮามีแนวอยากแนวกินเนาะ มีปูมีปลา มีเป็ด มีไก่ มีกุ้ง มีหอย อยู่ในบ่อเฮา หรือว่าอยู่ในเฮือนเฮา ที่เฮาทำการเลี้ยงไว้น่ะ มันก็เป็นเรื่องที่โอเคอยู่ได้เนาะพี่น้อง ไข่แบบนี้ เฮาก็เลี้ยง เฮาก็เลี้ยงไก่เนาะ เลี้ยงไก่ แต่ว่าเลี้ยงเป็ดนี่ก็ โอ้ คักได้ แต่ก็นั้นละ สำคัญว่า อยู่บ้านนอกคอกนามันเฮ็ดแนวเลอก็ได้ แม่นความเพิ่นเว้าได้ อันผู้อยู่ตึกสูงหั้นติ ละเฮ็ดแนวเลอได้ อันนี้ก็เป็นข้าวของอ้ายชาย เออ อันทางเทิงหั้นมีแม่นข้าวเด้พี่น้อง ทางเทิงหั้นเป็นหญ้า แต่ข้างล่างนี่เป็นข้าว กะกำลังอ้วยกลมคือกัน ข้าวเพิ่นน่าจะเป็นหอมนาข่ามั้ง คือ แต่ว่าหญ้าหั้นเยอะหลายกว่าข้าวหั้นนะ อันนี้ บรรยากาศเด้อ พู้นนก พู้นล่ะ โอ้ย หากไข่อยู่ตะ นกมันก็ไม่ได้ลง อันลงมากินข้าว มันกินหญ้าพู้น เต็ม มันหืนอันกกไม้ โอ้โห เนี่ยว่าได้ลอยมากินข้าวเฮาน่ะเฮ้ย ข้อดีของการเฮ็ดนาปังพร้อมๆกันหลายเจ้าเนาะ แถวบ้านตะดุยนี่ มันก็มีเนาะ ผู้ที่เฮ็ดก่อนหมู่ เยอะแล้ว ฟ้าวแล้ว ก่อนหมู่กะประสบปัญหา นี่แหละ ศัตรูทางธรรมชาติ นั่นก็คือนกหั้นนะพี่น้อง มื้อนี้ไม่ได้มีผู้หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาชมข้าวนาปัง ความมั่นคงทางด้านอาหารเนาะ อันนี้กำลังเริ่มอ้วยกลมพี่น้อง โอ้ ฮวงมันก็คักอยู่เด้พี่น้อง ฮวงก็งามอยู่เด้อ อันนี้ไข่หอยเชอรี่นี่ โอ้ย น้อยๆก็เยอะไข่เลยนะ อันนี้ก็ถือว่ากุ้มกินอยู่ดอก สำหรับผู้ข้าเนาะ ก็อยู่สองตายาย ลูกเต้าก็ไปหาเงินหาคำทางกรุงเทพกรุงไทย แต่ว่าลูกผู้ข้าไม่ได้ไปกรุงเทพเนาะ เออ เว้าไปเนาะ ก็นั่นละ เขาไปหาเงินเมืองนอกเมืองนาไป เฮาก็อยู่สองตายาย เฮาก็เฮ็ดพอได้กิน อย่างน้อยๆมันก็ประหยัดค่าใช้จ่าย โอ้ นก เต็มอยู่ปลายไม้พู้นพี่น้อง มันจอบกิน แต่ยังดีนะ ของเพิ่นมีหญ้าปกคลุมไว้ มีหญ้าปกคลุมไว้ว่าซั่น โอ้ย เนาะ บัดยามสี มันก็ละคัดเม็ด เอามาเอาแต่เม็ดข้าวดอกออกมา หรือว่าแนวเลอเนาะ มันก็ บัดยามเพิ่นเอาไปสีก็ โอ้ย นี่แหละพี่น้อง ข้อยละอุกนำหญ้าพุมโพง ในมันในแก่ๆ ตกโลบโลบลงนี่ โอ้ บุกกระพู ในหญ้าพุมพวงนะพี่น้องเอ้ย เอาไปเฮ็ดอันเหล้ามีได้บ่เนาะ เฮ็ดเหล้าคือละคัก เบิ่งนก โอ้ มันมึนนะเพื่อนเนี่ย เออ ตัวเบิ่งข้าวผู้ข้ามันออกอยู่ในเลาะโพน โอ้ มันลงมาจอบกินอยู่นี่ ว่าแต่มันมีมาหีดของเพิ่น โอ้ย เหลือแต่ก้างเนาะ ในนี้แหละ ข้าวงามๆ อ้อ ข้างโพนเลย โอ้ เบิ่งหญ้า อันนี้พี่น้อง โอ้ เบิ่งดอกหญ้า โพดโพ พิลึกพิล้ำอีหลีเด้นกเนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เหลือแต่ก้าง โอ้ยเนาะ เซ็งจะเด้ นกอันนี้ โพดแท้ๆ ส่วนตัวลุ่มหั้นเป็นข้าวนาพ่อลุงเพิ่น เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวนาพ่อลุง คือละได้เกี่ยวเลยได้พี่น้องเอ้ย หั่นเด้ กะจอบแค่วาน เพิ่นละเกี่ยวมือเลยหั่นนะ นี่ เหลืองงามแล้ว มันมีเหลืองใบวานแล้ว อ๋อ 3 ไร่ปลายๆของเพิ่นก็ดี ก็น่าจะได้เกี่ยวอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็น่าจะได้เกี่ยวนะ ก็คักอยู่ พี่น้องเอ้ย เนาะ คนบ้านนอกคอกนาเนาะ อยู่ตามท่งไฮ่ท่งนา มันก็เป็นเรื่องธรรมดา น้ำมูกน้ำมันแพง ก็ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะเผลอ ไม่ค่อยได้ใช้รถใช้เรือ ก็ใช้กะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวกรถไถ รถเกี่ยวเนาะ แล้วก็รถหกล้อ ผู้เพิ่นจกแมคโคร ขนเลาะขนดิน อันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่สำหรับชาวไร่ชาวนาคือเฮาก็ต้องยอมรับสภาพมันเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็อาจละ เว้า โอ้ย เว้าในเรื่องก็คือหั้นนะ คำเฮาอยู่บ้านนอกเนาะ เฮามีได้แม่นอยู่ในเมืองในนา แต่ที่จริงแล้วเฮาก็ใหญ่มาแต่กรุงเทพคือกัน สู้ดิ้นรนมา เขาเรียกว่าปากกัดตีนถีบนะ เป็นบ่าวขึ้นมาแต่กรุงเทพผู้ใด เออ มันก็มีได้แม่นว่าเฮามีเคยไป ลงไปเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเนาะ เฮาก็ไปหาเงินอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็จนตั้งแต่ค่าแรงมื้อละ 50 บาทสิไป เว้าง่ายก็ดี แต่พอมันฮอดจุดหนึ่ง มื้อหนึ่ง เฮาก็ตีถอย เนาะ ตีถอยขึ้นมาอยู่บ้านเฮา สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ หลังจากที่เฮาขึ้นมาบ้านเฮาแล้ว เฮาก็ต้องมีอาชีพแม่นบ่พี่น้อง ผู้เพิ่นมีไฮ่มีนา ก็พ่อแม่เพิ่นมีอยู่แล้วเนาะ พ่อแม่มีไฮ่มีนา ไฮ่นาตากล้าเพิ่นจ่งไว้ให้อยู่แล้ว ก็พากันมาเฮ็ดนะครับเนาะ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แล้วก็สร้างวิถีชีวิต ในชุมชนชนบท ก็พออยู่พอเซา อันนี้ก็ผมเฮ็ดเป็นดอนปู่ตาเนาะ ที่จริงตอนนี้ แต่ก่อนผมดำเด้ นาหม่องนี้ นาสามไฮ่น้อย แต่มาตอนหลังนี้เพิ่นมาเฮ็ดเหมือง น้ำมันฮูเนาะ น้ำเพิ่นเฮ็ดทางแล้วก็เฮ็ดเหมือง แต่น้ำมันก็เลยฮูลงในเหมืองนี้ มันดูแลยาก ผมก็เลยปั้นคัน ปั้นคันหม่องนั้น ปั้นคันใหญ่เลย แล้วก็จ่งหม่องนี้เป็นดอนปู่ตา นะ เอ๊ะ เพิ่นคือว่าเป็นดอนปู่ตา หั่นเด้หั่นโพน อันนี้เป็นดอนโพน พี่น้องคนอีสานเนาะ คนอีสานบ้านนอกคอกนา เพิ่นฮู้จักดอกเนาะ โพนปู่ตา ดอนหอ แบบนี้นะ ผมก็ทำการ ไม่ได้ทำการดอกพี่น้องเอ้ย กกไม้กกเตาะ แบบว่าคันเฮาปล่อยเขาก็ขึ้นหั้นนะ เฮามีตัด ในไฮ่นาผมก็มีปลูกกกยางนาอยู่พี่น้อง มายางนี่ใหญ่เด้ กกยางนี่ ต้นยางนาผมปลูกอ้อมเด้ นี่ มันมีใหญ่ เอาไว้เฮ็ดเผอนะครับ เอาไว้เก็บเห็ดกินพี่น้อง เดี๋ยวได้เงินได้คำจักหน่อยจักละถมดินขึ้น ถมดินขึ้นหม่องนี้แล้วก็เอากกยางนามาลงมาปลูกไว้ เพื่อเป็นดอนปู่ตา เพื่อเป็นดอนที่เป็น เว้าง่ายก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไฮ่ในนาหั้นนะ ผู้เพิ่นนั่น อยู่ในนี้เนาะ เฮาบ่ฮู้จักดอก ของตามีเห็นหั่นเด้ เถียงเพิ่นก็ เฮือนเพิ่นก็ หรือว่าหอโฮงเนาะ เพิ่นก็อยู่ในนี้แหละ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮา รุ่นปู่รุ่นย่า ปู่ย่าตายาย เพิ่นก็เว้าว่า โพนนี้เป็นโพนอันปู่ตาเด้อ เป็นโพนปู่ตาเด้อ นะ นี่เด้ ก็จะประมาณนี้ ผมก็เลยปั้นคันลัด ปั้นคันลัดแล้วก็ โอเคละ เฮาก็มีได้เฮ็ดแนวอื่นเนาะ บาดนี้ต้นไม้กระถินเทพาเพิ่นขึ้น เฮาก็ปะเลย โอ้ย ฮังมดพี่น้อง นี่ นี่ ถ้ามีต้นไม้ มีป่า แนวกินมันหากตามมาเด้พี่น้องเอ้ย แม่นบ่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ฮังมด ฮังมดก็มีคนมาแหย่นะ จักหน่อยนี่ยามต่อนี่ แต่ว่ากกไม้แถวนี้ถ้าว่ามีมดส้ม ต่อมันก็มีมาเอ็ดฮังเนาะ แต่ก็มีเป็นเพิ่น มดส้ม ก็พอได้มีคนมาหา มื้อนั้นผมมาเอ็ดคลิปแหย่ ผมก็แหย่อยู่หั่นน่ะเด้ กกนะ ที่มาเอ็ดคลิป มาแหย่อยู่หั่น พอได้กินหั่นน่ะ เดี๋ยวนี้ฮังมดเลยก็ เขาว่าจะก้อยปูก้อยปลาเนาะ โอ้ หนักถุยๆ เลยพี่น้องเอ้ย หนักถุยๆ เลย เห็นบ่ แต่ว่าเฮาก็มีเอ็ดเพิ่น เฮาก็ปล่อยไว้เนาะ เบิ่งข้าวเฮาก็ได้ โอ้ มองนี่ฮะ ยังบ่ทันออก อีกจักสองสามมื้อก็น่าจะออกทอกพร้อมกันเบิดเนาะ แล้วก็เริ่มจะอ้วยกลมเลยล่ะ คิดว่าคันมันมีป่า ป่าสำคัญ คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ ป่าสำคัญ คันมีป่าอย่างน้อยๆ แนวกินเฮาก็มีเลยล่ะ หนึ่งละมดส้ม เขาว่ายามหน้าต่อเนาะ ก็หาต่อ ต่อมาอยู่นี่เห็ด ยามเห็ด แต่ว่าเพิ่นหา เพิ่นได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เห็ดยูคา เห็ดยูคา หรือว่าเห็ดเทพา ออกตามคลอง ตามเหมือง อันนี้เป็นเหมืองส่วนตัวเลยพี่น้องเอ้ย จุดนี้จะเป็นเหมืองส่วนตัว คือเหมืองของพี่ผมนะครับ นี่เหมืองนี่ มีแม่นเหมืองสาธารณะได้ เหมืองสาธารณะจะเป็นเหมืองอยู่แคมทางหั่น ตัวนั้นจะเป็นเหมืองสาธารณะ แต่เป็นเหมืองส่วนตัวเนาะ ใบไม้ตกลง น้ำลง เอาน้ำลงมาเอ็ดนาปรัง ลุงเพิ่นลงมาเก็บ พอได้กินหั่นนะ เว้าอันเพิ่นทันกะทันหั่นนะ เพราะเพิ่นเลย เพราะมันออกน้อยยามนี้ แต่ยามมันออกจริงนะ เลาะสองต้นนะก็ โอ้ ว่ามันออกเนาะ ออกเป็นหวีเป็นหวีเลยพี่น้อง แถวๆ นี้ เลาะคันเหมือง เป็นหวีเป็นหวีนะ เห็ด เห็ดยูคาเนาะ เด่นฮังนี่ก็เลยพี่น้อง มดส้ม มดแดง พอได้อยู่ได้กิน อยู่บ้านเฮา กะเว้าย้อนไปเนาะ ที่ผมเว้าว่าผมเองก็เคยลงไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ตั้งแต่เรียนจบ ป. 6 ไป เว้าง่ายๆ ตรงๆ เลย เรียนจบ ป.6 กะลงไปหาทำงานกรุงเทพฯ แล้วไม่ได้เรียนหนังสือเด้ แล้วมาเรียนเอาตอนหลังเนาะ เรียน กศน. โอ้ย ค่าแรงมื้อละ 50 บาท อายุ 13 ปี นายจ้างเขาก็มีจ้างได้ ลอยคอเอ็ด 14 เออ 14 เนาะ เพราะว่าเอาจบ ป. 6 กับ 12 13 14 ปีลงไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง โอ้ย สู้อยู่ดิ้นรนอยู่ ตะกี้พ่อแม่เพิ่นก็มีมีเนาะ เพิ่นก็มีมีเงินส่งเฮา มีได้เรียนหนังสือ จบ ป. 6 อ่านออกเขียนได้ก็ไปแล้ว นายจ้างเพิ่นก็มีจ้างแล้ว เพราะว่าอายุ 18 ปีพุ้นเด้ เขาจัง มันจังมีผิดกฎหมายเนาะ ก็ลอยคอเอ็ดนั่นแหละ ลงไป ไปลอยเอ็ดงานก่อสร้าง ค่าแรงมื้อละ 50 บาท 10 มื้อได้ 500 เอ็ดงานมีเคยขาด โอ้ เพิ่นละใหญ่ เพิ่นละเติบโต เพิ่นละเหิ่นมา กะเป็นบ่าวเหิ่นมาแต่กรุงเทพฯ กะยังไปอีกเด้เนาะ ตอนอายุ 20 ปี กะ เออเนาะ เว้าย้อนกลับมาตอนอายุ 17 เนาะ ขึ้นมาจากกรุงเทพฯ แล้วก็ไปบวชเนาะ 17 18 19 19 นี่ โอ้ ออกเลยได้ ออกจากผ้าเหลืองแล้ว โอ้ย นกกิน มาลงมากินอยู่นี่เลยพี่น้องเฮา บวชอยู่ 3 ปี บวชเณรใหญ่ 3 ปี 19 ปีกะเอาเมียเนาะ 19 ปีกะเอาเมีย ซาว 21 ไปทหาร อันนี้คือเว้าปันพี่น้องฟังนะ ไปทหารเนี่ยจะไปเป็นทหารเรืออยู่แถวสัตหีบพู้นแหละเนาะ แล้วก็เรียนหนังสือไปนำ เรียนซ่างเนาะครับเนาะ อาชีพซ่างนี่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาไปอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ ถ้าว่าเฮามีอาชีพติดโตนี่ กลับมาบ้านเฮา เฮาจะสบายนะ อันนี้ตามที่ผมนะ ผมคิดนะ เพราะว่าผมมีประสบการณ์เนาะ เดี๋ยวก็หลายเติบแล้ว 50 กว่าปี ผมเรียนซ่างตัดผมตอนเป็นทหาร พอกลับมาบ้านเฮา ก็โอเคเด้ ออกจากทหารมาเปิดร้านตัดผม โอ้ ร้านตัดผมดีนะ ร้านตัดผมคือเรานั่งอยู่ เฉยๆ คู่มื้อนี่แฮ่งหัวละ 100 ตัดผม หัวละ 80 หัวละ 60 เนาะ แต่มาตอนหลังนี้เฮามีได้เปิด เฮามีได้เอ็ดแล้ว ซ่างตัดผมนี่ก็ดีนะครับ และก็อาชีพซ่างแกะสลักนะ ช่างแกะสลักนี่จะเป็นอาชีพที่ โอ้ สร้างงานสร้างเงินได้ดีมากเลย ถึงแม้ว่าบางครั้ง งานอาจจะมีหลวงมีหลายเนาะ แต่ก็มีขาด มันก็เป็นภูมิคุ้มกันที่ละซอยเฮาพยุง เบิ่งแหน่ดอกหญ้าพี่น้อง พยุงชีวิตเฮาในการดำรงชีวิตอยู่บ้านนอกคอกนาเฮานะ ซ่างแกะสลักนี่ก็เป็นผลิตที่ สร้างงานได้ดี และก็สร้างเงินเนาะ ผมเคยรับงานสูงสุดคือผมเอาแหละ ผมรับงานคนเดียวเนาะ 250,000 นี่ผมรับผู้เดียว และก็เฮ็ดงานอยู่แค่ประมาณ 3 เดือน ผมรับ 250,000 ผมทำงานคนเดียว มีนี้มีลูกมือเด้ งานบานประตูโบสถ์ งานวาดจิตรกรรมฝาผนังพวกนี้ กะสายใดได้พี่น้อง อันนี้คืองานอาชีพเนาะ ที่ละคุ้มกันเฮาหลังจากที่เฮาขึ้นมาจากกรุงเทพที่ผมบอก ผมเรียนมาหมดนะครับ ทั้งงานวาด งานปั้น งานแกะ ช่างตัดผม ผมเรียนมาหมดเลย จบหลักสูตรทุกอย่างนะครับ มีใบประกาศเรียบร้อย นะ และก็ขึ้นมาบ้านเฮา มาประกอบอาชีพอยู่บ้านเฮา ดูแลครอบครัวเฮา อยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับลูกกับเต้า มีความสุขนะครับ แต่ว่ามาตอนหลังพอลูกใหญ่ ลูกก็เดินทางนะครับ เดินทางหา เว้าง่ายก็หาเงินหั่นละ คือกันกับเฮา ตอนเฮายังหนุ่ม เฮาก็ไปหาเงิน พอลูกใหญ่มา เพิ่นก็ไปหาเงินคือกันกับเฮาเนาะ แต่ว่าตกมายุคปัจจุบัน ลูกเฮาได้เรียนไง ลูกเฮาได้เรียนหนังสือ มันมีคือซงเฮา ซงเฮานี่ โอ้ย เพื่อสิจบ ม. 3 ก็ได้ลอยเรียนเอา ป๊าด ตะแคมกกไม้นะหมดพี่น้องเอ้ย มีหยัง ได้ลอยเรียน กศน. ย้อนพ่อแม่เพิ่นทุกข์เนาะ อันนี้ก็มีว่าเพิ่นเนาะ คือกันกับเฮา มาตอนหลังเฮาก็ โอ้ เพื่อละลูก เพื่อสิเรียนจบได้ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะครับ ก็ บัดทีนี้ ในการที่เฮากลับขึ้นมาอยู่บ้าน เฮาก็ต้องมีนี่แหละพี่น้อง เนี่ย สำคัญนัก ถ้าเฮามีข้าวอยู่ในเล้านะ อุ่นคีงอุ่นเจอพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีข้าวในเล้านะ โอ้ย อุก โอ้ย ข้าวก็ละเมิดแหละ โห ผู้เพิ่นได้เห็ดนะ ไปเอามาเด้อเนาะ เห็ดน่ะเนาะ พุ้น โอ้ เต็มถุงอะหยะ ก็แล พอได้ต้มเห็ดอยู่คา นะ คือผมเอาหั่นแหละ ผู้เพิ่นเลาะเพิ่นหา แต่ผมไม่ค่อยได้หา เพราะแบบมื้อวานนี้ผมก็ไปหาเห็ดอยู่โคกเนาะ ผู้เลอเพิ่น จอบ เพิ่นก็ได้กิน โห เต็มถุง ถ้าเรามีต้นไม้ สำคัญเลย อย่างน้อยๆ เราก็ได้เห็ดแหละ มีเห็ดกับไข่มดส้มแหละ ผมก็พยายามแหละปุ อยู่ทางหลุมเนาะ พยายาม แต่ที่มีปุมันก็เกิดเลยล่ะ แต่ผมก็ละปุแซม ปุแซมหื้นเนาะ เพื่อหยัง เพื่อว่า เพื่อมันเป็นอาหารของเฮา มีแม่น เฮาอาจจะไม่ได้ลงมาหา แต่ก็คนรอบข้าง ลุงป้า เพิ่นย่างกาย ลงท่งลงทางเห็น เก็บเพิ่นมากิน นะ มันก็เป็นผลิตที่สุดยอดเด้พี่น้องเอ้ย ผมว่าว่าคักได้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมมาพาควรเลยล่ะ ผู้ข้าก็ขอขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดูยูสเซอร์ผู้ไทเรณู ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเรามาสลายเรื่องเพื่อปันพี่น้องฟัง อย่าลืมเลยพี่น้องเอ้ย กดเลิฟกดไลค์กดถูกใจเอาไว้ มาพบกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม